Le, vawizan Pathienin hun ṭha tak el a mi hang pek nawk a. A hmasan ei Pathien kuoma ei lawmthu um raw se. Khawvel hun harsat, hun khir takna hnuoia um inla khawm, chanchin ṭha hril hi ei tawp dinga, tawp el dingin Pathienin a mi ti naw a. A hun le a hmun izirin chanchin ṭha hi thei ang anga hril hi Pathienin a mi ti dan a ni leiin, vawizan khawm hin Isu Krista ei ta dinga a tuorna, Isu Krista in inthlanna a mi buotsai pek dan, vawizan hin Pathien thu sei bek bek lovin hang ngaithla inla, nuom um ei hang ti a nih. Pathien thu ei innghatna ding tiemlangna nei nghal ei tih. Chanchin Ṭha Johan bung 19 chang 30-na ti mei ta, a danghai chu ei ṭul le ei poimaw angin ei suklang lem ding ni sienla ṭhang a tih. Chanchin Ṭha Johan bung 19 chang 30-na. Chun Isun uoin thur chu a lo dawn zo chun, "A kin ta," a ta, a lu a kun a, a thlarau a inthla ta a. Lalpan a thu ei chan seng a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, nangin vawizan hun ṭha le hun lawmum i mi la buotsai pek a, kan lawm em em a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Khawvel damna dinga chatuon thina inhnuoi mihriem, Eden bawsietna leia suol tuipuia pil ta hnunghai, Beramte Krista Isu thisen zara fe kana, chatuon thina laka inthoka fe kana kan um ve theina dinga Krista lungngaina hapta nangin a ni hnina i mi hmangtir a, kan lawm em em, lawmthu kan hril che. Khawvel buoina kara harsatnain mi tuom vel sienla khawm Lalpa, i sandamna chanchin ṭha ropui tak hi kan lungril mi thlamuontu le kan lungrila kan muongpui ni dingin kan kuoma mi suklang thar pek ding kan ngen che a nih. Vawizan hin hrilna kawnga nangin a thar takin mi ṭhangpui ding kan ngen che. Ropuina le chawimawina i ta ni sienla, chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin i ropuina dingin kan hni che a nih. Amen. Le tuta ei Pathien thu tiem kha, Isu Krista cross lera hemdea a um khan, vawi sari ṭawngbau a hmang a, vawi sari ṭawngbau a nei a nih ti ei hriet seng a, chu a vawi sari laia a vawi rukna Isu Krista ṭawngbau a nih. "A kin ta" ti hi zo a ni ta tina el a ni a. Tertullian chun a hrilfie dan hi ṭha ka ti em em a. Pek ding po po pek thlak vawng an ta. Tetelestai tiin Greek ṭawng chun an ti a. Thaw dinga ka chunga innghat, sin thaw dinga peka ka um chu, a rengin a bo a bang um lovin ka thaw zo vawng an ta tina a nih. A rengin ka pek vawng an ta tina a nih. An le Isu Krista in cross lera "A kin ta" a ti hi iem ning a ta? Vawizan hin ngaithlatu ditum tak, cross lera Isu in ṭawngbau a hmang, a vawi rukna "A kin ta" ti hi mihriemhai ta dinga ṭawngbau thlamuongum bek bek le ropui bek bek chu a nih. Chu ṭawngbau chu Isu Krista hun laia mihai kuoma chauh a ni naw a, kohran hmasahai kuoma chauh a ni naw a, tu ngei hin nang i ta ding khawmin Isu Krista ṭawngbau ropui tak a ni ti hi ei hriet thar ding nuom um ka hang ti a nih. An le Isu Kristan ka zo an ta, a kin ta a ti hi iem a na? Iem an le Isun a thaw zo chu? Min sin thaw nei der lovin ka thaw zo an ta a ti rawng a ngai naw. Thaw nei der lovin mi pakhatin ka zo an ta hung ti sienla chu, invet am a ni, iem an le i thaw zo ve ti el ding a nih. Chuleiin chun hi taka Isun ka zo an ta, sin thaw dinga peka ka um chu ka thaw zo an ta, a ti hi ieng sin am a na? Chanchin Ṭha Luka ziek tieng ei en chun, Zakai le an inbiekna chun Isu Kristain, Mihriem Naupa hi bohmanghai zonga sandam dingin a hung a nih, a ti a. Chanchin Ṭha Johan bung 4-na, Samari nu le an inbiek khawm khan a zirtirhai kuoma khan, khawvela a hungna san fel takin a hril a, khawvela hin sin bik neiin a hung a. Chu chu bohmanghai sandam a ni a. Kha Samari nu le counselling an nei kha, hnuoia fak ding nekin a ngai ropui a. A hungna san tak a ni bawk leiin, a mi tirtu ka Pa dit zawng sin thaw hi ka bu a nih, a lo thaw zo hi ka bu a nih, a ti a nih. Chuleiin chun Isu Krista hungna san tak chu bohmanghai sandam dinga hung a nih. An leh tu ham a na bohmanghai ei ti chun, zani khom khan ei hril ta a. Mi pa leiin suol khawvela lut a, suol leiin thina lut bawk a. Chuong ang bawkin mi po po a ti thawp el a nih. Mi po poin thil an suksuol ta a. Pathien thina'n mi po po fang suok ta. Rom bung 3-na tieng panga ei en chun hin a ti nawk a. Thina'n mi po po fang suok an ta, a ti nawk a nih. Chuleiin chun khawvela mihriem po pohai, mi suol bohmang chatuon meidil fe dinghai ei ni ta. Chuonghai sandam dinga Isu Krista ei hung a ni a. Chu umzie chu nang le kei ngei hi a mi sandam chu a ni a. Nang le kei mi sandam dinga hung a na. Nang le kei sandama ei um theina dinga, a chunga sin thaw dinga innghat a um, sin thaw dinga peka um chu ka thaw zo ta, intlanna sin ka thaw zo van ta, tiin Isu Krista'n a kin ta a ti a nih. Vawizan hin a va ropui de. Ka ta ding le i ta dingin intlanna sin Isu'n a thaw zo van a nih. A lei taka i ni ka ngaituo a, vawizan hin Isu Kristain khawvel sandam dinga taksa a hung inchang hma khan, Genesis bung 3 chang 15-naa inthokin ei en a, khawvel sandamtu ding Pathienin pek a tiem a. Genesis bung 12-na Abraham kuoma, chuongchun khawvel sandamtu ding pek ding a tiem hi a hung hril ta ngat ngat a. Zawlneihai kuoma le thlatu hmasahai kuoma, khawvel suolna thim hnuoia um tahai, chatuon meidila fe ta dinghai ta dingin, Lalpa'n beiseina kot, Lalpa'n sandamna kot a la buotsai pek nawk ding a nih ti a lo hril lawk a. Chu a hril lawk ruol ruol chun, khawvel sandamtu dingin, khawvel mi suolhai a sandam theina dinga a lampui hraw ding po po hi hril lawk vawng a lo nih. Vawizan hin chu hril lawknahai chu tam tak hi kar hma khan, Fekan Ruoiṭhe hmang dinga Isu Jerusalem a lut hma khan, kum 3 rawng a bawl sung dam, a pieng huna dam khan a pieng dan, a um dan dinghai tam takin hrilhai kha tlung kim de sien la khom, khawvel sandamtu dingin sandamna sin a thaw tak takna dinga a lampui hraw ding le suol man bat a pek dan dinghai chu tuta hapta hin a pek rawn em em a nih. Chuleiin chun kar ropui ti khomin an lo ti hlak a ni reng a nih. Vawizan hin Isu Kristain ei sandamna dinga lampui a hraw dan ding an lo hril lawk, a chunga a tlung indik dan le a tlung kim dan hi vawizan hin a mal te tein hang sui ding rala chu pakhat pei khom hi sui khawp, hril khawp a tling vawng a nih. Amiruokchu a telpuiin hang sui inla, khawvel suol phurtu ding chu, khawvel sandamtu ding chu, Zawlnei Zakaria bung 11-na chang 12-na dam, Sam number 41-na chang 9-nain a lo tihai kha, Isu Krista'n khawvel sandamna dinga lampui a hung hraw tak tak phata a chunga thil tlung ding a lo hril lawkhai kha tuta karin a tlung indik a nih. Ka ngaituo a, Judahai Fekan Ruoiṭhe a hmawr bawkna hang hmang ṭan ding chun, Isu Krista'n Fekan Ruoiṭhe a zirtirhai le Jerusalem pindan chunghnunga an hang hmang a. Juda puipahai an thaw dan angin, thuthlung thara puipa tak a nih, tiin hre ngawi ngawiin, a zirtirhai lai chun a ngir a. Fekan Ruoi a buotsai a. Hi hun lai taka a chunga thil tlung hi Isu Krista ṭawngbai hi a lungril a va na awm de, ka ti a nih. Mathai zieka dam ei hmu a. Mathai bung 27-na, 26-na chang 17-na suk khan ei hang tiem a ei hmu a nih. Zawlnei lekhabua hril lawk angin, iengtin am a ti a, ka ruolpa ngei, ka i ring tak, ka bei fatu ngei chun a kekhawng chu ka chunga an let ta, tia zawlnei baua lo hril lawk kha, a chunga Isu Krista hin a tak taka a hung tlung hin chu, nang le keima ang bawka mihriem za za ni ve ni leiin, hrietthiem chu harsa a ti chu ning a tih, a mihriem nina chun. A zirtir 12 chau a thlang dawk laia pakhat, Juda Iskariot, an pawl laia khawm a treasurer tak chun, Mathai bung 26-na chang 14-na ei en chun, ama chun Farisaihai kuoma a va fe a, ama in man tir ka ti cheu a, i mi peng in ta, a va ti a ni chu. A chan pawl dingin tangka 30 an lo buk pek a. Chu chu Zakaria bung 11-na chang 12-na kha hung tlung dik a nih. Khawvela hin maw dik taka chu, insung khawm ni raw se, kohran khawm ni raw se, puotieng panga inthoka mi nan mi do hin chu hriet thiemna ei la nei a. Sungtieng panga inthoka dona hung um phatin chu hriet thiem an tak hlak. Ei mimal tin nuna khawm, ei hmangai, ei lainat, an chunga thil ṭha naw ei thaw ngai lo, ei hmangaihaiin ei sietna ding an hang thaw tak hin chu zan i mutu khawm intak ei ti hlak a nih. Hi ngei hi a na thei patawpin Isu Krista hi a zirtir laia mi ngei ngeiin tangka 30-in a zawr a nih. In man tir lai po po a chu a na tak ning a tih. Chuong chu a chunga chun a tlung an ta. Le zana chun le ruoi ṭhe zo chun Gethsemane huona an fe a, tawi zawngin Kidron vadung chu an kan a, a zirtirhai le Olive tlanga huon pakhata, Gethsemane huona chun ṭum danga an thaw angin ṭawngṭaina an hang nei a. Hi zan hi chu Krista ta dingin a van thim de aw. Zan lungngaithlak a va ni de. Luka bung 22-na ei en lem chun, Isu Krista hin a ti a, ka lungngai bek bek a, thipui ngam ro khawpin ka lungngai a nih. Mi vengpui ro a ti hiel a nih. A thlan chu thisen far lien tak angin hnuoia chun a zuk far a ti a. Hieng lem ning a ta, hieng lawm lawma hnuoi le van siemtu, Gethsemane huona a lungngai el hi, voizanin unau i ngaituo hlak am? Zawlnei Isai zie chun hieng hin a lo ti a nih. Ama chunga chun ei renga khawhlona chu an nghat ta. Korinth lekhathawn pakhatna bung ngana chang 21-na chun, suol hrim hrim hre lo chu Pathienin ei ni leiin suol a siem a tih. Unau dit tak el hai, nang le kei ang bawka mihriem a ni leiin, khawvel suolna popo, ei ritlona popo le ei bawsietnahai, sandamtu Isu Krista chunga innghat a um hi chu mihriem ta ding hin a rik taluo bek bek a nih. Amiruokchu ama chunga an nghat nghat naw chun nang le kei ta dingin beiseina ding a um si nawh. Krista thlan tui thisen anga fara, lungngaia inṭawngṭaitirtu chu ieng dang a ni nawh. Ka suolna le ka ritlona chu ama chunga chun an nghat a. Ka ritlona le ka bawsietna chu ama chunga an nghat tlat leiin, chu suol man bat pe dinga inbuotsai ni leiin, suol man bat pek dinga lampui hrawi a rapthlak bek bek leiin a hawphur a nih. Chang 42-na lem chun iengtin am a ti a? Pa thei chun hi no hi ka kuoma inthokin la hmang rawh. No ti dam hi aw, Sam number 75-na dam, Ezekiel bung 23-na dam, ei hang en chun fel takin a mi hril a nih. Hi taka no va ti hi lungngaina, beidongna, ṭitna, thlaphangna, nuisanna, inzakna, inṭhena, chu rapthlak tak el chu, chu no chu a um a nih. Sam ziektu chun iengtin am a ti? Mi rilohai chun Lalpa kuta no chu dawn an ta, a neng chenin dawn fai ret an tih, ti hi Bible thu um sa a nih. Lalpa lunginsenna no mihriemin ei dawn ding, mihriemin ei chanvo dinga um chu Krista hin mi dawn pek dingin an buotsai a nih. Bible thiemhai lem chun hieng hin an hril a, a tuor ding thil danghai kha a hawphur naw tina ni lovin, hi taka Gethsemane huona a hawphur bek bek chu Kalvari tlanga a Pa Pathien le ngei khawm an zuk inṭhe ding, maksana um ding hi sandamtu hin a ngai ngam naw a nih. Inṭhena chatuon mi le chatuon mi hang inṭhe ding hi a rapthlak bek bek leiin Isu Krista hin hi no hi a hawphur tak a nih, an ti hiel a nih. Ei ritlona le ei khawlonahai leiin ama chu lungngaiin an rum a ni ti, chuonghai khawm chu a chunga chun a thlung ta. An man a, iengtin am a ti a? Beram a hmul vawtu hmaa to zing angin a bau a ka naw. Fekan ruoi ṭhe lai chun an man a, zan khawvar thiempu lalhai kuoma Jerusalem-a an ṭhuoi a, an hek a, hektute le a hmai an insiem fawm a, a hmai an ben a, tu nama ben che a mi hril rawh an ti a, hektute le hmai an insiem fawm a, hekna chi tinrengin an hek khawm chun a thiem thu a hril der nawh. Beram a hmul vawtu hmaa to zing angin a bau a ka naw ti kha Krista hin a zawm a nih. Voizanin ieng leia bau a ka naw am ning a ta? A thiem thu hril kek sien la chu nang le kei ei dam naw ding a nih ti a hriet a. I suolna le ka suolna chu ama chunga chun a um tlat a. Ama nekin, ama chu mi fel tak suol nei lo a nih. Chuong tieng nekin nang le kei mi suol kha, i suolna le i ritlona popo chu ama chun a um tlat a. Aman a phur thei leiin, i suolna phur pektu che ni ti a hriet leiin, a thiem thu hril thei naw nih. I suolna le ka suolna khan a bau a hup pek a nih. Chuong hekna popohai khawm chu a pal thleng vong nawk ta. Pilat kuomah an hek a, a tawi zawng cross-a hemde dingin an pek a nih. Kalvari thlang lampuia Fekan ruoi ṭhe dinga mipui pungkhawm, mi a nuoi tel, Jerusalem-a mi a chau ni lo hai, Fekan ruoi ṭhe dinga hunghai, mipui tam lai taka Isu Krista chu Kalvari thlang panin an hang sawm chun a. Iengtin am a ti a, a hmu taphawt chun an nuisan a, an hner an phen a, an lu an thin khum a, an ti a. Sam number 22-na, uihai chun an mi huol vel a, a ti angin, Rom sipaihai le Sanhedrin pawl le Jerusalem mipuihai chun hmusit takin, zawlnei baua lo hril lawk angin Jerusalem khawpui puo tieng panga thi dingin a thina ding cross putin Kalvari thlang an panpui a nih. Kalvari thlang an hang tlung chun iengtin am a ti a. A nuom chun tuin insandam raw se. Pathien naupa ka nih a ti naw. Sam number 22 chang 7-na inthoka chang 8-na inkara, chei chei Pathien naupa naw, insandam raw se chu ti a, an sukelna popo kha Kalvari thlang Isu Krista-in a hang tuok nawk nghal a nih. Voizanin hril ding a va tam de aw. Amiruokchu a kin ta ti hi ei focus tum tak chu a nih. Kalvari thlanga hi taka ti elna le cross-a inthok hung ṭum ta la. Midang hman i sukdam an naw maw? Midang hman a sukdam a, ama le ama insukdam raw se chu. Pathien naupa ka nih a ti naw. Cross lera inthokin hung ṭum sien la, chuongchun awi naw mei ni am an ti hai. Bible thiem an hril dan lem chun last temptation, final temptation an ti a. Thlemna nuhnung tak, thlalera ni 40 le zan 40 Setanin thlem dinga fe khan, Setanin hun remchang nghak dingin a maksan ang khan, Gethsemane huona a phurrik chu hlip thla dingin theitawpin a thlem a. Kalvari tlanga khom hin misuolhai sandamna sin chu thaw zo lova, cross lera inthoka hung ṭum a, a hringna misuol ta dinga Isu Krista hi in ieng leiin am a na ei ti chun, ieng leia cross lera inthok khan a hung ṭum naw, a ṭum thei naw chun naw. Amiruokchu unau dit tak elhai, khawvel suol phurtu ding chun, khawvel hnuoi mihriemhai in damna ei chang theina ding chun, khawvel mihai ta dinga suol man bat petu ding chun, chuong po po kara khom chun a tuor mulsuo ṭul a nih ti kha hril sa ni leiin. Chu a tuor mulsuo naw chun nang le kei ta ding damna um naw ding a nih. Ei dam hi a nuom bek bek leiin cross-a khan a tuor mulsuo a nih. Chu chauh el khom chun le Kalvari tlanga khan zan khawvara soisak a ni bawk a. Thisen a suk rawn ta bek bek bawk a. Chuleiin chun a dang khom a char a nih, a chau a nih. Sam number 22-na bawk chun iengtin am a ti a. Hieng hin a ti a nih. Ka thahai belkoi harangin a ṭaw zo vong a, ka lei khom ka danga a kop tlat ta a. Nangin thina pilvuta i mi ṭhuoi ta ni hi. Hratna hrim hrim a nei ta nawh. Sar dang charin Kalvari tlanga chun cross lera Sandamtu hi a lungngai a nih. Ka dang a char ie a hang ti a. Ka ngaituo hlak a nih, hi ka hril pha chun ka lungril hi a na hlak a. Sam number 69-na, chang 21-nain a lo ti angin, ka dang a charin ka dawn dingin uoin thur an mi pek a, a ti angin. Isu Krista inro chu thu song tlung kim theina dingin, khawvel suol sandamtu ding, khawvel misuolhai sandamtu ding chu Kalvari tlanga dang charin khek a ta. Amiruokchu tui pek ni naw ni ti hi ziek sa a nih. Chuleiin chun Kalvari tlanga sar dang chara beidong ngoi ngoia tui a ngen lai khan, sipai pakhat chu a tlan a, sponge chu zu thura inchiin, Krista chu a hang pek a nih. Ka ngaituo hlak a nih. Tun dang chara beidonga khek zu pe hlak ei um chuong a. A va na vang vang de. Reverend V.T. Kapu chun ringna chun a lo hmu ning a tih. Sandamtu hi maw, hnuoi le van siemtu a na. Eini roin, ei mihriem chanpui khom, ei biek pop thei naw vang laia, mi pakhat hman ei thuhnuoia ei sie thei naw laia, Isu Krista ruok chu, tuifawnhai khomin a thupek an zawm. Lunghai khomin a thupek an zawm. Unau dit tak elhai, thaw thei naw nei naw. Tlang le muolhai khomin a thupek an zawm. Ama tlang le muolhai siemtu a ni tlat leiin, iengkimin a thupek an zawm a nih. Kalvari tlanga cross lera hemde nang um chu, V.T. Kapu'n Senvon tlanga inthokin ringna mitin a hang hmu ning a tih. O Kalvari, O Kalvari, i chunga i Lal an khai kang kha i hmu naw maw? Tho la, an thirna, an kilna thir kha phawi rawh. A leilung khom an thiem naw a. A dang a char ngoi ngoi chu a hmu a. Jerusalem thlang tieng panga. Kidron vadung luong har har te chu ringna mit chun a hang hmu ning a tih. O Kidron vadung, nang khom tho la, i Lalpa dang char chu va dawn rawh. A hmur thienghlima chun innem chie chiein va luong pek la. Kidron vadung chu hung inṭawngtir a. Kei a ngaia dang char ni sien la chu Kidron tiin mi hung ko va ta, tiin a tlang khan va dawn tang ka tih. Kei a ngaia dang char a ni naw. Thlarau ngaia dang char a nih. Fe la, thlarau tui kha va dawn rawh. Ka lungrila fie dan chu maw, unau dit tak elhai, mi hausapa le Lazar kha en rawh. Chatuon hremhmuna fe hai, tui far khat khom pek an ni ta ngai naw, ieng angin ngen hai sien la khom. Nang le kei chatuon, chatuona meidila fe ta ding hai, tui far khat khawm chatuona hmu lo ding hai kha ei ni ta a. Chuleiin chun chatuon mi, hnuoi le van siemtu ngei kha i suol leiin, chatuona i dangchar ai chun Calvary Cross-a chatuon mi kha dangcharin a lo khek an ta. Ama zara hringna tui chu i dawn ve theina dingin. Chu khawm chu ka thaw zo an ta. Tun chu Pathien thu a thlung kim ta tiin a ṭawngbau parukna chun hieng hin an ti a nih, Isu Krista'n, a kin ta, a ti, a tina ran a ni nawh. Powerful takin, hrat takin, thil thaw theina ṭhangin, hnena puong suokna ṭawngbau a nih, an ti hiel a nih, a kin ta, a ti hi. Aw, zawlneihai'n an lo hrillawk kha a thlung kim ta. Khawvel suol phurtu dingin, lungngai le beidong takin, Sam number 22-na chang 1-na tiengin, ka Pathien, ka Pathien, ieng dinga i mi maksan, Lalpa, nghatsanna khawm ka tuok ta. Dangcharna khawm ka tuok ta. Vuoknahai po po khawm ka tuok an ta. Tuhin chu zawlneihai baua, zawlneihai kuoma hrila lo um ta, khawvel sandamtu dingin chuong chun tuor a tih ti hai po po kha, a po vat bawm der lovin tuhin chu ka tuor fai ret an ta. Ka thaw muol suok vong an ta. Tu zet hin chu mihriemhai ta dingin suol man bat ka thlak ta ei, a tina a nih. Vawizanin unau dit tak el hai, a kin ta, a ti hi ka zo an ta, a tina a nih. Isu Krista'n ei suol man bat a mi thlak pek ta. Ka zo an ta, a ti hin maw, nang le kei ta dingin intlanna sin a thaw zo ta. Vawizanin dik taka chu Isu hin intlanna sin hi a thaw zo fung ta a, thaw nawk ding khawm a um chuong ta nawh. A ṭul dang khawm a um chuong ta nawh. Beisei nawk ding dang khawm a um chuong ta nawh. Intlanna hi Isu Krista hin a rengin a thaw zo a. I suol man bat chu Kalvari tlang khan a thlak fai ret an ta. Hi nang hril lang. Ei bat chu a khir dan ang takin 699 le saki 3 lo ni tang sien la. Chuong ang char chun saki khawm a bang khai um der lovin, 699 le saki 3 ei pek fai ret a, i bat ka thlak a nih, ka bat ka thlak a nih tia ei bat, bat bua zieka um zat char dere khat khawm a bang um der lova ei pek angin Isu Krista'n ei suol man bat hi a bang um der lo, pek sap tum la khawm pek sap ding um ta lo khawpin, sandamtu hin Kalvari cross-a a tuorna hin i suol man bat hi mi lo thlak pek an ta. Ka suol man bat hi mi lo thlak pek an ta. Chu Krista bat mi thlak pekna zara chun, vawizanin unau dit tak el hai, Lalpan nang le kei hi maw mi fela a mi ruot ei nih. Isu Krista mi thlak pekna ringin vawisun hin sandamin ei um a nih. Sandamna hin ṭhen tam tak chu ei buoi hlak. A ṭhen hin chu Isun a mi sandam a nih ti chu ka hriet a. A thina, cross-a hemdena chu ka ta dinga tuor a nih ti ka hriet a. Phumin a um a, ni thum nin thiem changna tho nawk a nih ti khawm ka hriet. Ana chu ka thlamuong thei nawh. Thi ding tak taka ka hang inngai chun ka ṭi riau hlak ei ti hlak a nih chu. An dik a nih vawizanin unau dit tak el hai. Isu en lova nang le nang i'n en phat khan i buoi hlak a nih. Mihriemin eini tieng pangin thlamuongpui ding ei zong, ei zong a. Ei nun dan le ei khawsak dan ei hang in en a. Pathien mithmua thiem changna khawp ei nei'n thlamuongpui ding nungchang a um si nawh. Chuleiin chun thi lang, vanram feng ka ti'm ei hang ti a. Ei indap, ei indap a, ei indap thlamuong zo ngai naw nih. Vawizanin unau dit tak el hai, nang le kei maw dan leia thiem chang ding ni inla chu Isu hung ngai naw nih. Dan leia thiem chang zo ta lohai kha, Rom bung 3-na ei en a tih ka ti. Dan leia thiem chang zo ta lohai kha, dan lei ni lovin Lalpa in mi fela a mi ruot lem a nih. Dan lei ni lova ei ti umzie chu, dan leia thiem chang zo ta lohai kha, dan mi zawm famkim pektu, ei suolna le ei bawsietnahai leia cross-a thi, Isu Krista ringna lei lem khan Lalpan fela a mi ruot a nih chu. Eini tieng panghai hin thlamuongpui ding ei zong a, ei thlamuongpui zo ding ei hmu zo nawh. Voizanin unau dit tak el hai, nangma khan indap, indap naw ro. Thiem naw ei changna chu Pa kuoma a nih. Amiruokchu Isu taka a kin ta a ti, Pa, hi pa hi, nu hi. Entirnan ka hming hang lang ka ti. Evan John-a suol man bat a hremhmun fepui ding po po kha, en ro Pa, ka tuorna hin ka thlak pek an ta, i ti dan ang takin ka tuor pek an ta. Pathien tienga Isuin thaw dinga pek a, thaw dinga mihriem inthlanna dinga thaw dinga i mi pek ka thaw zo an ta e, a tina a nih a. Chu lei tak chun Krista sinthaw leiin, Krista tuorna leiin Pa a lungawi ta. Voizanin nangma tieng panga Pathien lungawi ding khawp iengkhawm a um naw a. Sandamtu thaw zo pekna tieng che kha en la, chutaka chun i thlamuong lem ding a nih. Pathienin thiem an changtirna che kha Krista a ni lem a nih. A vuokna invulhai chun sukdamin ei um ta. Nangma khan Pathien lawm zo tawk a um nawh. Amiruokchu Krista Isu sinthawna leia Pa lungawina kha hmu la. Ehe, khai, Pa ka chunga lungawi ta, Krista Isu zarin a ni chu. Eini tieng panga Pathien lungawipui ding khawp ei zong a, ei hmu zo ngai naw nih. Chuleiin chun ieng tin am a ti a, Rom bung 4-na chun hin a ti a nih. Mi a thilthaw innghat lova, misuolhai thiem inchangtirtu ringlemtu a ringna chu a felna a ruot a nih, a ti chat a nih. Ka thilthaw le en naw, ka zu dawn naw le en naw, ka hlep ruk naw le en naw, ka uire naw le en naw, mi ka that naw le en naw, chuonghai le a vanram kai el ding ka ni naw. Chu nek chun misuolhai thiem inchangtirtu Krista Isu thisen mi thaw zo pek tatna kha, ka ringna kha, ka felna Lalpan a mi ruot pek a la ti. Unau dit tak el hai. Zu lo dawnin, drug lo thawin, tuol lo va that naw la khom, inda pha pha chu i hriet naw khan i lungrilin mi i lo rel hlak, mi i lo dem hlak. Kha ngai po po kha i hmu pha chun i buoi ding a nih. Amiruokchu i thiem changna Isu kha en rawh. Voizanin nang le nang in en naw la, i thiem changna Isu hi voizanin en la. Chuleiin chun sandamna lo chang tahai khom, eini tieng in en a, Pathien lungawi zo ta lohai kha, Krista Isu zarin Lalpa hi ka chunga lungawi an tih, ti hre thar inla, a mi sandamna hin voizanin ei hringnun hi siem tharin um sien la ka nuom a ni chu. Entirna dingin hieng ang ti ngei ti. Thanga chun ka kuoma cheng 500 a bat ta a. Thanga chun a mi pek thei der naw. Thanga chu a mi pek thei naw leiin a chunga ka lung a sen a. Police khomin mantir el ka nuom an ta. Tarik chu ni chena i mi pek naw chun police kan mantir ding che a nih, Thanga, ka ti ta. Chu lai tak chun a ni a tlung hmain Lina chun cheng 500 hung chawi a. Evan John, en rawh. Thanga'n i kuoma cheng 500 a bat kha, Thanga bat kha ama aiin ka hung pek pek a nih, cheng 500, a hung ti a. Thanga ka hnamna san tak, police kan mantirna ding san tak chu cheng 500 a bat kha a na. A bat tak kha Lina'n a hung pek pek an ta. Chuleiin chun Thanga chu police-a ka report ta nawh. Report-na ding san khom ka nei ta nawh. Thanga report-na ding san ka nei tak nawna chu Lina'n Thanga bat a hung pek pekna chu a nih. Voizanin unau dit tak el hai, ei thilthaw le en naw. Mi lunginsietu, ei aia inpetu, Krista sinthaw zo tatna zara chun Pa hi ei chunga lungawi ta lem a nih. Ei Eden bawsietna suol Pathienin mi ṭhin ta naw nih. Krista'n a mi thlak pek ta. Chuleiin chun voizanin unau dit tak el hai, Pa ka chunga lungawi an ta. Aiawtu Krista ka nei lei hin, chu ka aiawtu chu maw, thina hneina tho nawka Pa chang tienga hang ṭhungin, voisunin a mi hril pek a nih. A tawpna taka dingin, Rom bung 5-na bawk, Rom bung 4-na bawk khan ieng tin am a ti a, chang 5-na lai en khan, Pathienin fela a ingaihai hamṭhatzie chu David-i khomin hin a lo hril a. An bawsietnahai ngaidama umhai le an suolhai inkhuma umhai chu an hamṭha. Lalpa'n suol neia a ingai nawhai chu an hamṭha a ti ta pei el. Voizanin unau dit tak el hai, Lalpa'n nang le kei hi maw suol nei lova a mi zuk ngai ni chu. Suol nei lova a mi ngai ti lelin nang le nang in-en rawh. Ni tina ngaituona suol nei i nih. Amiruokchu Krista Isua suol nei lova Lalpa'n a mi ngai a ni chu. Iengtin am e, unau dit tak el hai, Kalvari tlanga saruka i ta dinga cross ler an hemde a. A silfenhai a insan, a insan a. Muolpho taka cross lera a sarukna khan, nangma saruk chatuon meidil fe ding misuol kha an khum che a. Mi fel silfenin an thum tak lei chen voisunin Lalpa'n i suolna kha hmu thei ta naw nih. Bakht Singh-in Great Salvation ti Bakht Singh booklet an ti a, chu ka tiem a. Ka lungril a tawk e, ka lungril tawk em em ka hril hlak chu. Lal ropui takin ruoi a ṭhe ding a ni a. Chutaka chun, kutdaw lampui sira um chu a va fiel a nih. Zinga ruoi ka ṭhe ding a na, ka ina. Mi tam tak khawpuia mi hausa tak tak hai ka fiel a, nang khawm hung fa ve rawh ti ni chu. Kutdaw chun hin a ti, Pu, iengtin am i ina chun bu hung fang ka ta? Kei kutdaw lai po po a tirdakum tak, lampui sira um mei mei ka ni si a, ti a. Ken ka fiel che ni chuong, ti a kutdaw chu. Nang ena fieltu kha lal a ni ti a hriet chieng si. Aman ena kutdaw ni si mak a ti. Hin a ti nawk a, Pu, hung thei naw ning ka ti, zinga chu. Hung lang khawm i gate lut thei chuong naw ning ka ti. Security han min luttir phal naw ni hai, a ti a. Lal ropui tak chu innui si hiu pum hin, a man sa a, lal nauhaiin an hak hlak zakuo chu a pek a, lal silfen chu a pek a. Zinga hi hi hung ha la, ka in tieng hung rawh, a ti ta. Lal chun a fe san ta, mak a ti e, em, kutdaw chun. Awi harsa ti. A mang a ni ding lakin a ni si naw a, fieltu kha lal a ni bok si a. Zing khu chu hung var a. Lal in ruoi ṭhe dinga a fiel kha a hriet. Ama tieng an en pha phat fe ngam dingin an ring nawh. Amiruokchu fieltu kha lal a ni si a. Hang fe tum le fe thei dingin an ngai nawh. Amiruokchu a fe theina dingin a silfen pek kha zuk en a. Lalhai zakuo chie kha ni bok si a. Ti dor dor pumin. Lalin silfen a pek chu a zuk inhak, a zuk inbel ta a. A sung taka um pa kha chu kutdaw kha a na. Ṭiem emin a fe det det a. Lal zakuo kha a hang hak a. A thlamuongpui a nih, kutdaw ka ni si a, ti a. Ti dor dorin lal in tieng a hang fe chun, rala inthokin security guard han an hmu chun, E, saw laia saw, lal family-a mi, lal sungkuo laia mi, a hung a ni saw, tiin ti a. Rala inthokin an hang hmu a, an bul hnai a hang tlung hma chun gate an lo hawng pek a. Inzana in an lo kun a, compound a hang lut an ta chun, mak hi a ti e, em. Ka silfen hi lal silfen a ni ti, a ti a, a hung lawm deu deu. Compound a hang lut chun khawvela mi hausa le mi lien, mi lalhai chun lo um a. Inzana in chibai an lo buk a, kutdaw pa kha. Sir, sir, nang chu lai hi umna ding a ni nawh. Lai hin chu fielhai kan na. Sungkuohai bu fakna chu insung tieng a nih, ti a. Insung tieng a hang pat nawk chun, insung lutna kotkhar vengtuhai chun kot an lo hawng pek a. Lal dawkan chu sei rungin a lo um a. Lal dawkana chun a ṭhungna ding an lo sie pek a. Lal thlai thleng chu a va kil ve ta. Unau dittakhai, chu ka zuk hrilna san chu, nang le kei maw ei ni tieng ei in-en pha pha chu thlamuongpui ding a um ngai nawh. Amiruokchu Krista felna zakuoin a min thum ta a, sandamna silfenin a min thum tak leiin, mi fel lo le mi tling lohai kha vantirkohai ngirhmun neka ṭha lem, Pathien Lal nauva Pathienin a min bukhai ei ni ta, Krista zarin. Ti hi voizanin nang le kei inhre tharin la ka va nuom de. Voizanin unau dit tak el hai, i lungngai hlak am? I buoi hlak am? I Eden suol ei thipui dingin i ngai hlak am? Unau dit tak el hai, Krista'n a lo sandam ta che. Voizanin lungril ruk taka ṭitna dam, thlamuong nawna dam i lo la nei rawp hlak a ni chun, voizanin nang le nang inen naw la, a sandamtu che Lalpa tieng en rawh. Voizanin Isu'n ka suol man bat a mi thlak pek a ni ta. Ka thi aiin kraws lerah a thi ta. Thina hnein ni thum niin a tho nawk a ni ta. Pa ka chunga lungawi, thiem naw chang ka ṭi ta nawh. Krista'n ka tuor ai a lo tuor tak leiin, Krista bat mi thlak pekna chu ringin, voisunin thiem naw chang ka ṭi ta nawh, tiin. Voizanin unau dittakhai, i suol man bat thlak pektu che Isu Krista ringa a kuom tieng i pan a ni chun, ringna a kuom i pan ni le darkar le a minute hin, unau dittak, voisunin thiem changin um nghal i tih. I thilthaw le en naw, i nina le en naw. Voizanin en rawh, i lungril ngaituona suol pha po kha, i ban vawnga i dam el ding a ni nawh. Sandamtu kuom pan la i dam ding a nih. Voisunin i pan a, Lalpa, ka suol man bat i mi lo thlak pek a ni ta. Krista'n ka suol man bat a mi lo thlak pek an ta. Thiem naw chang ka ṭi ta naw, Pa ka chunga lungawi ta. Aw Pa, ka aia Isu Krista lo inpekna zara mi fela i mi puong leiin lawmthu ka hril che. I ta lo angin ka lo inngai a, ṭi zawr zawr hringnun ka lo hmang hlak a nih. Tun chu Krista zarin Krista ka chunga i lungawi ta ti ka hriet. Chuleiin chun thiem inchangtirtu i ta dingin ka hringna kan hlan ve a nih. I ti a, Krista sinthaw zo pekna che ringa, a kuoma i pan ni la leiin voisunin dam nghal i tih. Chu chu Pathien thu um sa a nih. Chuleiin chun voizan hin unau dittakhai, ei sinthaw lei ni naw, ei fel lei ni naw, Krista sin mi thaw zo pekna zara voizanin thiem inchangtira um ei ni lem a nih ti hi hre a. Thiem inchangtirtu Krista chu ringa, a dit dan ang le a ṭha ti dan anga um dinga, a kuoma ei pan seng theina dingin Lalpan a thu ei chan senga a thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, nangin voizan hun ṭha le hun lawmum i mi pek leiin lawmthu kan hril che. Lalpa, keini mi suol le tling lohai thiem inchangtirtu dingin Krista i mi pek leiin lawmthu kan hril che. Krista mi thaw zo pekna chu Lalpa, kan suol man bat thlakna i mi puong pek a, Krista fethlengin aw nau vai min buokhai kan ni leiin lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, kan thilthaw lei ni naw, kan thilthaw lei amani, kan fel lei amani ni ding ni sien la chu, khawvel mihriemhai pakhat khawm thiem chang zo um nawng kan tih. Aw, mi suolhai thiem inchangtirtu, mi suol aia tuortu Krista Isu zarin voizanin mi fela i mi puonghai kan ni leiin lawmthu kan hril che a nih. Mi fela i mi puongna Krista hi hmu chieng a, keini khawm aw Krista dit dan anga hringnun kan hmang a, a mi hmangaitu hmangai let ve a, kan dam lai hringnun kan hmang theina dingin a thar takin i mi hmangaina le i mi sandamna hi kan kuoma mi hril nawn rawp dingin kan ngen che a nih. Kan hril suol lo amani chun mi ngaidam rawh. Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che.